Добро пожаловать на конференцию «Крепкая семья: традиции и будущее». Сегодня мы собрались здесь, чтобы обсудить одну из самых важных тем в нашем обществе – укрепление семейных связей и повышение осознания важности традиций. «Алашара» организация апны йаныргӏалу апхӏвыспа радкӏылара йандыргӏалыз аконференция ззынарху атгӏачва ракӏвпӏ. Муса Хабалевич йшихӏвазла, апхӏвысква ракӏвпӏ уыста йзыквтахъсцӏуш, йхӏватӏ, атгӏачваква гӏаныршара щардахарныс, хӏчкӏвынква хӏрачважварныс. Ауат йгӏаргвынгӏвра атахъыпӏ йшчкӏвыну тгӏачва гӏандыршарыквын абзазара апны ранчва рабачва рхъарпата йгӏарцхърыгӏумца мгӏва пшдза йшыквылуаш. В первую очередь мне хочется, конечно, поблагодарить Совет женщин. Они проводят очень большую работу. Мы в образовательных организациях чувствуем работу Совета женщин в аулах, в абазинских аулах с семьями.